Wali wawanaka, jichhürux yatiqañäni, uñt'añäni kunjama jiwasan phawanakasa saña pachanaka yatirina. Uñt'apxtaw yatiri, kamsañs muni yatiri. Wali wawanaka, ukhama. Aprenderemos a reconocer la importancia de los discursos de un, wali, sabio, ¿no es cierto? En ceremonias. Kamstas, kuns yatiqañäni jis wawanaka? Kuns yatiqañäni? Wali. Uñt'añäni kunjama jiwasan phawanakasa saña pachanaka yatirina. Ukhamsataw, uk yatiqañäni jichhüru. Kamsis. Kamsiw. Yapuchiritaki. Alaxpach tata, qullan awki, anchati luqtapxitata, wakita, manq'anaka, puquntayañapataki, alaxpachata jallusa purintpana, ukhamaraki pachamamasti suma uraqi, jallkiruma churapxitata, ukhamaraki achachilanaka khuyapt'apxita, janik ch'uñuraspati jark'apxitata. Ukham siw. Jichhasti kunjamasa uywachiritaki. Alaxpach tata, qullan awki, anchayti luqtapxitata, uywachaña, yatiñanaka suma mirayañpataki. Ukhamaraki pachamamasti ch'uxña juqhu, quran qullu, jach'a jawira luqtapxitata. Ukatsti manqha pachata uywiri mallkunaka, jutiri mallkunaka, awatiri mallku, aka uywanaka mirayañpataki, chhullchuñpataki. Ukham siw. Wawanaka, kuns jichhüru yatiqtanxa? A ver. Wali. Kamsisa? Uñt'añäni kunjama jiwasan phawanakasa saña pachanaka yatirina. Wali wawanaka, uk yatiqtanxa jichhüruxa. Jichhasti ahora kuns lurañäni? Irnaqañawa, akham sarakiw. Una vez que reconoció a través del texto leído que convoca el yatiri para lo beneficio de vivir en comunidad, realiza lo siguiente. Maya, copiar en su cuaderno que convoca el yatiri mediante la ceremonia a los espíritus para lo beneficio de la comunidad, que está en versión en aymara, ¿ya? Y el castellano se los haremos llegar. Paya, realizar en su cuaderno un dibujo que más le haya gustado. O sea, ¿cuál te gustó más? ¿Yapuchirinakataki o uywachiritaki? A eso se refiere. Uno de esos dos usted va a dibujar. Wali wawanaka. Kimsa. El trabajo de los trabajos número 1 y el 2, enviar en fotografía a su profesora jefa. Wali wawanaka. Ukhama wawanaka. Yuspagarpa. Jikisiñkama wawanaka.